In fondemint, un fondement. Èl fondemint d'ène marone, le fondement d'un pantalon. Èl fôrce, la force. Il a dèl fôrce, il a de la force. In grand bos, une forêt. Il a stî dins l' grand bos, il est allé dans la forêt. Ène mètche, un foret, l'outil. Il a fét in trau avou ène mètche, il a fait un trou avec un foret. In marchau, un forgeron. Mwin.ner s' tchivau à in marchau. Mener son cheval chez un forgeron. Ène platène, une platine. Ène platène à tôte, une platine à tarte. In djondu, un fou. Qué djondu, èm n-ome ! Quel fou, cet homme ! Èl tonwêre, la foudre. Èl tonwêre a tcheû asto. La foudre est tombée tout près. Ène foûtche, une fourche. Ène foûtche pou prinde lès botes. Une fourche pour prendre les bottes. Ène coupiche, une fourmi. Dès coupiches dins lès djambes. Des fourmis dans les jambes.